Tha chu an siwit ah kuam suk, ta ploi an kruk yat da ya ma ya sar. Ta an glưk buj, tit buj ya pa peng. Pok gơ chi teng an siwit i hndruj. Nam mơ gon Kemu i hndruj jur nyon ya sar, hndruj nyon tit buj, tit ya. Phi nong ơi, i akan moi siwit, lek ko prasơt thi sut. Kal yong ma chi liang i rot anyu 17, 18, 20 pi, 30 pi, gơ am mơ khong ngai. Yong ma, doi sapho ma, sia rưa sia reng. Yat da lui 9 nưan, lek ko penbu ik tơ 1 pi plai. Lek ko liang mah kentah do thuk neo. Neo lam na an de bơ, neo lơ di an de ah. Neo am lam na bơ, neo lơ an i bơ. Hoj mơ i nam yo, thơng am gai yeng yong ma, ko nong am mơ banha nam. Joi lo de lek kembra kon an bươn. Phi nong ơi, yat yo i, am yat yo briang. Siwit i, ti jương i, i borihan. Chu keng, chu slat, chu hel, chu ah, chu rmang, chu dong, chu dang, yat yo i, am yat yo briang. Pha chao tong kan an lơi. Gơ nok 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 harnyiam i, chu gut ta kluang lek bơ mah bram yok lau. Gơ chu gut ta kluang, teng i pien pen me. Bi mơ gon hmang, lek mơ gon briang ngo yam, mơ gon briang khao rop nap thư, mơ gon briang sưa thư lek wai wang chai, mơ gon briang an kiet lek khao rop. So, mơ ko chai pruai mơ ko kơt. Yo che bi pengga, yo wa bi seleny. Khưn ten khưn ah gon tul, jur terjur ah gon rin. Siwit chi lơ lư chi chom, lư chi sendrut lư rơ, pah un yo i. Siwit chi sendrut lư rơ, pah un yo i, am yat yo briang. Ta ti Pha chao, ta ti yong ma, ta ti tai hem, ta ti phi ti nong, ta ti kon gi kon nai. Yat yo i. O tha thai kon Kemu talot 38 pi thi o teng wiak witinyu keni, guin pat da Facebook, pat da witinyu, pok o chu de an Kemu kau na. Lek Kemu achimain sata si o le sumpon. Mưa kal lau nang ke ke kau na. Tha thiep siwit prim o, am gut hien mai mư, lek yong ưak ya phin chun mư han, thuk nyak. Chu de kemra da mương Lao am bươn, chun theng anyu 30 plai ching bươn de kemra da Canada. Saria ôm aseng masam, yong ma kemra am yo ruam, pok aseng ma, te kemra gu nong de o. Yes. Chak chut pom ma kentah te keni. O am samat chi lau phi nong de. Lau li chi pen khư khi ong, yang chi lau de seneng. พระเจ้าอวยพร. ย้อนหลังที่โอเปิดมาเทียบกะนี เมอะพระคุณพระเจ้า ประเวยที่โอคิด ประเวยที่โอคาดหวัง. โออำเกยคิด อำเกยตระเก็ด สะ โอจะรอดมือสิกี. แต่เพราะพระเจ้า พระคุณพระเจ้าหนุนใจ เพราะโออำ ยอลองเวะลองห้ำ โอยอสิกา. รับใช้พระเจ้า 38 ปีเป็นทางการ ที่อำเป็นทางการกะนี 49 ปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้า. ขอสมาเลอะโลยจำกน กอนกบหมู่ตุสรี ยัดดาลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส. ขอพระเจ้าอวยพร หนุนใจระลมพี่น้อง ตะกุมแสดอ่ะกนฮาน. ไม่กนก็จุว่าธรรมดาฮาน ไม่กนนะลดต่ำ น้องไม่กนหนุ่ม เบรียงต่ำผิด เนาะ ขับผิดต่ำเกอฮาน. พี่น้อง อาจารย์บุญมี อาจารย์บันทุยก็พัวพันโอ. แสดงความเสียใจ. เม็ดเรื่อยๆ เรื่องกนฮาน แล้วก็เม็ดเรื่อยๆ เรื่องกนเกิด. แต่อีจุเม็ด กนกายเชื่อพระเยซู และกายเปลี่ยนแปลงชีวิตเมะ เพราะอีอ่ะ มือเกิด และก็อ่ะมือฮาน และก็อ่ะมืออีจะตัดสินคุกนรกอเวจี. อีอำจุกุญกะนี. Yes ยามเมื่ออ่ะกนฮาน แต่อีจะยามนำเมื่อ เมื่อกนอีรัก กุญมัด สะตรอนรก ละวาดละวาดนาย. และบังกิดักกะนี กะนีแหละ กุจินักนำเมื่อ. แต่อีวาดภาพนี้อำกุญ และอีก็อำเบือนเดะตระเก็ด แต่กุจิง กุจิง. ສິ່ງທີ່ຕາບໍ່ເຫັນ ຫູບໍ່ໄດ້ຍິນ ແລະມະນຸດຄິດບໍ່ອອກ ສິ່ງນັ້ນແຫຼະ ພະເຈົ້າຕຽມໃຫ້ແກ່ພວກເຮົາ. ທັງ ชีวิตนิรันดร์ แผ่นดินสวรรค์ และทั้งเกียวนรก ก็มัดอำกุญมันยอ สมองคิดอำเลียนมันยอ ระเมยก็อำเม็ดมันยอ. เมอะปะบา ทางลบและทางบวก ทางลบและทางบวก นั่นก็คือ สวรรค์และนรก. อำกุญมันยอ อำเม็ดมันยอ คิดอำเลียนมันยอ แต่เชื่อ สะอา พี่น้องเอ้ย เชื่อ. ขอพระเจ้าเมตตา. สิกี ขอขอบใจพี่น้องโลยจำกน ที่อธิษฐานเพื่อโอ คำระกอนทีมงานโลยจำกน. และขอบใจบ่กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจบ่ติดตามรายการ. ครอนบ่อ่ะรังอ่ะแรง สติปัญญา ความเชื่อ ความรัก ความอดทน เพิ่มเขือน และวัตถุสิ่งของ โตตาง ทรากลำโบ เวียกงานบ่แต่ง เพิ่มพูนเขือน และก้าวเขือน ตามพระคุณความรักแด่พระเจ้าและความเชื่อแด่บ่. ครอนกบหมู่อีกระเตื้องเขือน ทางด้านชีวิตจิตวิญญาณ และด้านการศึกษา และด้านเศรษฐกิจ อีควรจะเลอะเขือน. อีควรจะเลอะกว่ากี. อดทน ประหยัด ยอขยัน รักพระเจ้า รักยอ และเมื่อมีกลองเมอะเรือเยือม และยอยอละยอ. สี่แนว รักพระเจ้า รักยอ และเมื่อมีกลองเมอะเรือเยือม และยอยอ. ถึงเวลาแล้ว อีควรจะแต่ง อำเมอะเจ็บแมบมั่งตลอด. โลกบังก้าว ยอลองก้าวติกติก แข่งขันอย่างหนักหน่วง อำว่าจะเมอะเรื่องการเมือง เรื่องการอาวุธ และวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี AI ก็ดี จะเมอะ IT ล้านแล้ว อยู่แข่งยอแต่ AI G6. อี เออเฮระ อึดมะ อีกนแคนาดา ไกเฮิบโอเมอะกนฟาร์ม นันก็เออฮรนา โทรศัพท์ iPhone ลองดาลุดโด. และกนเออเฮระ อีฮรนา เกือบจะอึดมะ เพราะเออเฮระเกือบอึดมะจิมปี. ความแตกต่าง เออฮรนา โนเออโมยปี. Bươn kơ mul pen 400,000-500,000 đô la. Khit năm pi nong. Têk an la ta ban, bolisat. Kha khai. Ning. Chi ô yet pe ngo lut fai, kiơ lut. Dek ni na mơ tôn tuk lung yo. Sen mot kơ mul, mop chek, mop ôn kơ mul an de pop. Khôn se lut fai sông yo, mon container sông yo. Tơ wen ok kang, Europe, armơ ti no pơsĭm mo ble mbưan ya ya i de. Kho Pơchao meta i. I am ep gơ ni, te kơ tong ha sưng băng. Ye kon jur teng wiek ta Wiêng Chăn, hăm hiên tăng ôk tăng chai. Chô, Chê, Ip, Êsêia, Sômnĭk, Sômbăt, Liwen, Chănsi, Chănsi, Phon, Môt, Khun, Lươn, Bunmi, Sai, tê la kon, wa di than phươ bo chi mư. Kho Pơchao uai phon. ເອົາລະ, ເຮົາມາກະວກກຸມາກະຕິກ. ອ່ານພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ ໜັງສືມັດທາຍ ບົດ 18 ຂໍ້ 6. ຖ້າຜູ້ໃດເປັນຕົ້ນເຫດ ພາໃຫ້ເດັກນ້ອຍຄົນໜຶ່ງໃນບັນດາເດັກນ້ອຍເຫຼົ່ານີ້ທີ່ເຊື່ອໃນເຮົາຕົກໃນບາບ ແມ່ນຈະເອົາຫີນໂມ່ແປ້ງກ້ອນໃຫຍ່ຜູກຄໍຜູ້ນັ້ນ ແລະຖິ້ມລົງ ໃນທະເລເລິກເສຍກໍດີກວ່າ. ວິບັດແກ່ໂລກນີ້ ເພາະເຫດລໍ້ລວງມະນຸດໃຫ້ຕົກໃນບາບ. ເຫດການນີ້ຈະເກີດຂຶ້ນສະເໝີ ແຕ່ວິບັດແກ່ຄົນນັ້ນ ຜູ້ທີ່ເປັນຕົ້ນເຫດເຮັດໃຫ້ຕົກໃນບາບ. ຖ້າມືຫຼືຕີນ ຂອງເຈົ້າເປັນຕົ້ນເຫດເຮັດໃຫ້ຕົກໃນບາບ ຈົ່ງຕັດຖິ້ມເສຍ. ມີມືຫຼືຕີນເບື້ອງດຽວເຂົ້າສູ່ຊີວິດ ກໍດີກວ່າຈະມີມືຫຼືຕີນທັງສອງເບື້ອງ ແຕ່ຕ້ອງໂຍນຖິ້ມໃສ່ໃນບຶງໄຟທີ່ໄໝ້ເປັນນິດ. ແລະຖ້າຕາຂອງເຈົ້າເປັນຕົ້ນເຫດພາໃຫ້ຕົກໃນບາບ ຈົ່ງຄວັດມັນອອກຖິ້ມເສຍ. ມີຕາເບື້ອງດຽວເຂົ້າສູ່ຊີວິດ ກໍດີກວ່າມີຕາທັງສອງເບື້ອງ ແຕ່ຕ້ອງໂຍນຖິ້ມໃສ່ບຶງໄຟນະລົກ. Ri lăm ri khăm son Pha Yesu Khrit Chao. Ri lăm ri, cheng lăm cheng, khak lăm khak, sok armơ. Rôm yo athithan. Pha Yong, Pha Kon, Pha Mal bolisut, Pha Chao yo gơ ah siwit yat, yo gơ son i sing lơ lơ. Khlon kon Kơmhmu kon noi tăng chai hmñeng lơ lơ, am mơ hmñeng phat phing plo. Pho te wa ôp rôm hmñeng leo le comment, an no tăng chai hmñeng, le no chi mơ kon slat kon her, le chi ah kan pian peng siwit, le chi chalơn kao na, chi dai rap pha phon Pha Chao. On won fak pi nong yo gư sun sia kon hrak, le gư tăm kung ôm set. Kho Pha Chao sông uai phon yong ma pi nong khrittachak ni lu chăm kon. Le pi nong yip môn yip heng athithan kho Pha Chao uai phon pha khăm Pha Chao da mư sigi, kho sati panya khlat dei da chư Pha Yesu Khrit Chao. Amen. Pha Yesu son thưng rương tha mê chu mơ thi nưng, le chu năm, le chu mơ kon an priang năp thư le khaorôp, an mươn kon nye, an mươn kon nye. Le Pha Yesu gơ hôm kon nye gai yeng gi. Chi nong bo chi pơn khư, nong bo chi khi ông, nong bo chi sadeng, nong bo chu mơ chau mena ai. Nong bo chu ah chu ramang pe, bolisut. Ta bo am mươn kon nye gi, bo chi sawan am bươn. Bilau chi bân mena ai. Gi khư khăm son Pha Yesu. Sigi chi hian i. Pha Yesu kap gai mo, ta mo mo teng an kon nye gi kơ sandrut, gơ chi teng lap pit sop. Le kon nye gi kơ pe ik tü moi neo, go khư siwit Christian ti wer gai ma kon nye. Nang go khư bia. Chi le tănha. Chu nyai, chu dang, chu hang, chu mi, chu ni, chu nai, chu pai, chu ma, chu kơt, chu yar, chu prwơi priang. Lăng chak ni le kơ kơt khwam lop lak, lop mak, lop pha. ຕັນຫາພາໂລບ. ບໍ່ໄດ້ດີກໍໄດ້ຊົ່ວ, ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍເລ່ກໍເອົາດ້ວຍມົນ, ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍກົນກໍເອົາຄາຖາ, ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍປັນຍາກໍເອົາອາວຸດ, ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍມະນຸດກໍເອົາເທວະດາຊົ່ວມາສູ້ກັນ. Tha siwit Christian pian peng leo, mưn kon nye leo, am mai khwam wa sati panya ni mưn kon nye, khwam salat, khwam her mưn kon nye. Pe. Kon nye da khwam gu lak, gu lôi, gu lop, pưn khư khi ong, hen ke tua, am sat sư, khi lau mau ya, ya ma, ya sar, hoi kon hnưm, kon klam, lin mia, chia phai, lôi lak, pun chi. Ăn mơ kon nye. Te an Pha Khamphi, athithan, yo namatsakan, her salat Pha Khamphi. Nơng banha lok gi gơ, mơ mơ chi kơt khưn, mơ mơ am kuih mơ. Gini ăn i salat. Mơ briang lah mơ nyang, ăn ri, kân ri ăn khak kal chi top. To yo gon yo tok tong de: Hello, kơ le a kmul chi song mi de. 500 lan kip. Te mi tong ôn 20 lan kal, phưa chi bươn kmul gini. Ô, tri ơi leh. Ô, hiu chi bươn kmul 500 lan, te tong song 20 lan. Ô, gơ dak ploh. Tho gai tik tik. Au ma lơi, gini kmul chi rot leo. Mon khi mon hnai. Ôn ăn te hôi. A mak gon. Ăn i mơ kon ngak, lư ăn i mơ gon hnam da sing gini. Ăn i mơ gon hnam. Kon ngak da khwam sua. Ăn i mơ gon ring, gon hnam da khwam salat, da khwam her, da khwam khâu chai, da khwam ru, da sati panya, kan wikhro wichai, khut khon. Khit ăn ri, kân ri ăn khak. Sa khuôn dok la am dok, khuôn teng la am teng, khuôn sô la am sô, khuôn bơ la am bơ, khuôn ma la am ma, khuôn a la am a. A Pha Châu chi ăn i a lôt, a gang, a thana. Te am da rot nham Pha Châu chi ăn, am da rot wela. Pha Châu kơ yeng siwit i kal. Mưn Pha Châu teng yo Abraham. Mưn Pha Châu teng yo David. Chi ăn gơ mơ kasat dong dang thi sut nai Israel, te tong ăn gơ hian hu doi kan ya da yu, da pri, da tham, da ru. Ăn kasat Sôn rai chặt kan gơ. Da kân sit, Pha Châu dan kasat Sôn, kon chmbro sam gon han nôi. Leo yok David khưn da wela ăn mo som, da wela ăn khuôn, leh da wela de Pha Châu. To yo Yosep mưn yo. Pha Châu chi ăn gơ mơ nayok Egypt. Pha Châu chi ăn gơ bươn de kambra blia leh bolisut. Te Pha Châu a bot hian ăn gơ te, a laksut ăn gơ te. Năn ko khư ăn tai gơ itsa, ăn gơ a lom pô, leh phưn, leh ko itsa, leh ko mot gơ tek. Mơ khoi Pôtipha, kambra gơ nyap chu si brom, yo si da khuk. Hian chak khuk mơ nayok. Pha Châu a course, phasa Angkit, a bot hian ăn i te, a wisa ăn i te, thi i cha tong hian. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ສະນັ້ນ ພະເຢຊູ lau ma: ຖ້າ gon gơ mơ mơ ຕົ້ນເຫດພາໃຫ້ເດັກນ້ອຍຄົນໜຶ່ງໃນບັນດາເດັກນ້ອຍເຫຼົ່ານີ້ທີ່ເຊື່ອໃນເຮົາຕົກໃນບາບ ແມ່ນຈະເອົາຫີນໂມ້ແປ້ງກ້ອນໃຫຍ່ຜູກຄໍຜູ້ນັ້ນ ແລະ ຖິ້ມລົງໃນທະເລ. ເລິກເສຍກໍດີກວ່າ. ຖ້າ ຢົງ ມະ ທີ່ ກອນ ແຍະ, ຕະ ຢະ ຄອບຄົວ ເມິຫ ກໍ ເລີະ ແຕງ ອັນ ກອນ ແຍະ ສະດຸດ ຫຼື ອັນ ກອນ ແຍະ ຄຣຸກ ດະ ຣເລາະ ມາບ, ອອຣ ນໍ ເອືອກ ບູຈ, ອອຣ ນໍ ເອືອກ ຢາ, ອອຣ ນໍ ເອືອກ ຢາ ເສບ, ອອຣ ນໍ ຫຼິ້ນ ໄພ້, ອອຣ ນໍ ລາກ, ອອຣ ນໍ ໂລບ, ອອຣ ນໍ ເລີຈ, ອອຣ ນໍ ແຕງ ແນວ ເຈີະ ແນວ ຊົ່ວ, ອັນ ເດະ ກລາງ ຕຸກ ກັນຕວຣ ຕະ ກະນີ ດັຈ ດະ ທະເລ ໂຮະ. ກະ ເລົາ ອາຍ ຮຽນ ເປີ ເບືອນ ຫື ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ. ກີ ອຳ ຈຳເປັນ ຈີ ເມິຫ ກອນ ແຍະ. ຖ້າ ສິດຍາພິບານ, ຖ້າ ອາຈານ, ຖ້າ ສາສະໜາຈານ ຢັດ ດະ ໂບດ ກະນີ ຮອຈ ກອນ ນຶມ, ເລີຈ ກມູລ, ກລິຫ ຖຽງ ເຢາະ, ປູ ວຶດ ເຢາະ, ແຕງ ອັນ ໂບດ ຕະລັຫ, ອັນ ພີ່ນ້ອງ ທໍ້ຖອຍ, ອັນ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ ນອງ ກະຍອມ ໃນ ຄວາມເຊື່ອ ເວຣ ກັນດຣອງ ປິຈ ພະເຈົ້າ, ອັນ ເດະ ກລາງ ຕຸກ ກັນຕວຣ ສິດຍາພິບານ ແລະ ຜູ້ປົກຄອງ ແລະ ຜູ້ນຳ ກົນ ກະນີ, ອາຈານ ກົນ ກະນີ, ສາສະໜາຈານ ກົນ ກະນີ ດັຈ ດະ ທະເລ ໂຮະ ເລີະ ກວ່າ. ນີ້ ຄື ພະເຢຊູ ອິ. ສະນັ້ນ ລະມັດລະວັງ ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ. ຢ່າຖິ້ມລົງໃນທະເລເລິກກໍດີກວ່າ. ວິບັດແກ່ໂລກນີ້ ເພາະເຫດລໍ້ລວງມະນຸດໃຫ້ຕົກໃນບາບ. ເຫດການນີ້ຈະເກີດຂຶ້ນສະເໝີ ແຕ່ວິບັດແກ່ຄົນນັ້ນ ຜູ້ທີ່ເປັນຕົ້ນເຫດເຮັດໃຫ້ຕົກໃນບາບ. ນອກຈາກ ຢົງ ມະ, ນອກຈາກ ຄອບຄົວ, ຄຣິສຕະຈັກ ເມິຫ ກໍ ເລີະ ແລະ ໂລກ ກີ ພວກ ກົນ ແຕງ ກາຕູນ ເຈີະ, ພວກ ກົນ ແຕງ ຮູບ ໂປ້, ພວກ ກົນ ຫຼອກລວງ ຕົວະຕົ້ມ, ປລຽນ ແນວ ອຳ ເລີະ ອັນ ບຣຽງ ກູຍ ດະ ເຟສ ດະ ລາຍ ແລະ ແຕງ ອັນ ມາກ ກົນ ຄຣຸກ ກເສຫ ດະ ຣເລາະ ມາບ. ກີ ກໍ ເມິຫ ໂມຍ ແນວ ພະເຢຊູ ສອນ ອູນ 2,000 ປາຍ ປີ ກາລ ດະ ອັຫ ໂທລະສັບ ອັຫ ໂທລະທັດ. ແຕ່ ກະດີ ຢັດ ດະ ກະເປົາ ອິ, ຢັດ ດະ ເມືອດ ດະ ແຕບ ອິ. ຢັດ ນີ ອັຫ ຄົບ ເລີຍ. ເຢາຫ ນະລົກ ຢັດ ນີ, ເຢາຫ ສະຫວັນ ຢັດ ນີ. ເປີດ ແຢງ ເລີຍ ພະຄຳພີ ຢັດ ນີ ອ່ານ. ຈີ ເດະ ແນວ ສະຫຼາດ ແຮ ຢັດ ນີ. ໂອະ ອ່ານ ຄູ່ ເກີ ແຕ່ລະ ມື ຂ່າວ ໂລກ, ອຳ ລາ ຈີ ເມິຫ ເສດຖະກິດ, ອຳ ລາ ຈີ ເມິຫ ການເມືອງ, ອຳ ລາ ຈີ ເມິຫ ການທະຫານ, ອຳ ລາ ຈີ ເມິຫ ສັງຄົມ, ອຳ ລາ ຈີ ເມິຫ ເລື່ອງ ກະເສດ, ທຸກ ແນວ ຢັດ ນີ. ອ່ານ ພາສາ ອັງກິດ ສອນ ອັນ ອິ ເນີງ ບັນຫາ ໃນ ໂລກ ກີ. ແຕ່ ຖ້າ ຈີ ແຢງ ແນວ ຊົ່ວ ກໍ ເຕັມ ຢັດ ນີ. ພະເຢຊູ ເລົາ ແນວ ເມີ? ວິບັດ ຕໍ່ ກົນ ເຢາະ ເກີ ວາງ ແນວ ຊົ່ວ, ວາງ ແນວ ສະດຸດ, ວາງ ແນວ ອຳ ເລີະ ເສຫ ດະ ໂປຣແກຣມ ຕ່າງໆ ແລະ ອັນ ບຣຽງ ແຢງ ແລະ ອັນ ບຣຽງ ບໍລິໂພກ ຄວາມຊົ່ວ ແລ້ວ ກຣົວ ຊີວິດ, ທຳລາຍ ຊີວິດ ປະ ແຍະ ປະ ນຳ. ພະເຢຊູ ກູຍ ເລື່ອງ ກີ 2,000 ປາຍ ປີ ເຢີະ ສັຫ ເກີ ຈີ ເກີດ ຂຶ້ນ. ສຸດຍອດ, ສຸດຍອດ ພະເຈົ້າ ອິ. ສົມ ຈີ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ກູຍ ເຫດການ ອະນາຄົດ ກາລ ມັດ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ອິ ເດ ຕຣຽມ ເບາະ ສຳລັບ ຊີວິດ ອິ ແລະ ກອນ ກຳບຣະ ອິ ແລະ ຄຣິສຕະຈັກ ອິ. ສິດຍາພິບານ ຄູສອນ ອາຈານ ຈີ ບໍ່ ມີ ກົນ ເມີ ເມິຫ ຕົ້ນເຫດ ແຕງ ຄຣິສຕະຈັກ ສະດຸດ. ອັນ ນັ້ນ ບາງ ກົນ ສິດຍາພິບານ ອຳ ສັດຊື່, ກູ ລາກ, ເບີະ ກມູລ, ດາຣ ຢອກ ກີ ຢອກ ນາຍ. ອັນ ນໍ ອັຫ ຄວາມ ທາມ. ບຶບ ເຢາະ ແມະ ໃນ ມື ຕໍ່ ເຢາຫ. ຖ້າ ພີ່ນ້ອງ ພລາດ ເສຍໃຈ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ ອາແມນ.